ما توار پر جناں ناصر آباد چے آؤکیں شاعری چے پیشتر احد الہی آئی کو دستبندی کنے کہ بیت شعر آباد، احد الہی۔ منتوار اے عباس صاحب۔ غزل یک چیزے بنداں۔ منا تو مہر نداتا، من حیراناں۔ منا تو مہر نداتا، من حیراناں۔ کجام حساب ترا کار پمن اتکا۔ منا تو مہر نداتا، من حیراناں۔ کجام حساب ترا کار پمن اتکا۔ ارشاد گلزر، دلگوش کمو۔ منا تو پجہ نیارے، اے ظاہریں گپے۔ منا تو پجہ نیارے، اے ظاہریں گپے۔ تئی زبان منی نام چون یاتکا۔ منا تو پجہ نیارے، اے ظاہریں گپے۔ تئی زبان منی نام چون یاتکا۔ ہت پر رپ کمائے تو گال گپتاراں۔ ہت پر رپ کمائے تو گال گپتاراں، چشیں حیال ترا پیسرا کجا اتکا؟ غزلی چوئی وڑائیں۔ روکیں منی ارواح تہا آس زہیرے۔ ارشاد دلگوشے تئی لوٹاں زبیر صاحب۔ روکیں منی ارواح تہا آس زہیرے، اتک گوشے پمن پدا چکاس زہیرے۔ روکیں منی ارواح تہا آس زہیرے، اتک گوشے پمن پدا چکاس زہیرے۔ چی رست منا زندئی بے باوریں دہرا۔ چی رست منا زندئی بے باوریں دہرا، کپتا منی بہرا مدام میراث زہیرے۔ چی رست منا زندئی بے باوریں دہرا، کپتا منی بہرا مدام میراث زہیرے۔ چمانی منی ارس دلے اون آواراں۔ چمانی منی ارس دلے اون آواراں، باری تو کیا دات وتی الماس زہیرے۔ سک گران منا کپتا تئی دوری ترانگ۔ سک گران منا کپتا تئی دوری ترانگ، گونی منا انگت تئی وسواس زہیرے۔ تئی بدن باپیں ہت چو مثل شرابا۔ تئی بدن باپیں ہت چو مثل شرابا، شیپ گپتا پدا دستا منی تاس زہیرے۔ منتوار۔